Nenge ulu ulu kishiken. Mandega. Tago, oga. Ogo. Wa ga, ka hi ya wa m lu ye. Mo ku da. Wa ga da. Ya ne lo ke na ga ga ne ne pa ma so pa ma ta. Ka mo mbi da ye, ka mo m soo ga ye. Soo ga. Ah, mo ku ba ko. Wa ga. Junior ye. U ya na ne. Anyi. Ka na koro. Sewe, sewe, na mo. Kura, yenge na si, so na si, kura na mo, na mo. Rhoda, Rhoda, ungwa kwagh wa la lo lo, am kudu ne wa. Ma pine wa la to wa ko. Dana. Wa ba che ki wa, ka wa to che bi wa la. Ba zan zan yo le. Washima. Washima. Ga yô, ne na ma shi na lu. Ma wana. Gue. Ukolo, ukolo, uzale. Yesu na ko na wa malu. Ah, ngu hana? Ngu hana, Junior? Junior. Oba kolo no. Sisi ma hinja he do na oba kolo ana. Yesu Kristu ngu a ikyegh je. U ungwa kwagh la ga ga. Wa nja ku ne kpasi na se. Ah, na ni mba na. Ai, ya le yen. I gbe a ishima nyian yam kpa be. Sha ci u anngôm kpa kpe, wan wan la kpa kpe. Sha shi kaan na, shin akaa na ngohol dyako u wangban wam. Yange va na so uhar tsen. Me me, a hua na tom doo doo ya maa. Na ngohol ityakeda la, i yala, man me tee wan yala, kua mato u yange m nenge a mi her la kpaa. Icem i hide wan tom anya. I vihi inyaregh kila. Kpa Paulu pine mo kwagh na a lu ga nahan. Ishima nyian yam hingir akaa agen ne yam kera fa i ga, na ka u tom a memen. U lu gbe yô, a ya, wa iyol myem, a zende wam. Hingir ne a fa, wa kera za iyol. Ka kwase ngula van hen ne ye? Ka un yô. Awu, kula ila sengi na sahi. Awu, wana yana. Ka we. Nyôr ki iyou la ga, tile, tile pe u tile la. Ni ze hen la ga. Ka ki la ne shima mbande ôron kwagh wan kwase ne me. Adi be, adi di nyôr hi ya ne ga. Ka kwagh la kpa yam dan. Ke kwagh ya la shi am te sha ti be. U ne ga. U kera soo mer a nyôr hi ya ne ga. Wan kpa kwagh wa. U ne ga. Saa je u va hen ku u kaan a shi una zua na na ma wa na. Ah, na mo alo. Ah. Wa da do. Shi ka nyi? Shi ka nyi? Hide mo va ku. U va ku u ana? Yô soo, kpe. Kwa pe. Aundu wa mo ga, yô ka we aundu va aundu wo. Ka po yô la mo ne kpa. Na mo aundu. Ana ki boss su ha aundu. Ah, ya su ha ôndo, i nyôr ki iyou la ga. Lu a ikav you hen tembe. Iyou la ya, m buhe nan shi. Mba nyôr ya ne nan kera soo u hi ya ne ga. Tersoo ngu a nya kpa ngi ga. Tsa mba hen u tar bo. U gema ashe shi ka tsô u môm ne ga. U har ne ga. U gen ne ga. Nan shi la Tersoo hana tema ya nyi? Nahan u ngu a ma iyou hen cuku u shi veren ikav her, tsô u mase shi lun a ishima u ôron kwagh je ga. Iyou kpa ngi ga. Nahan ke. Pe yange u due ve u va nyôr iyou u anmgbian wase u vesen ne, akaa yan lu hana? Ve va nyôr iyou u anmgbian wam ne ya, lu hana di na u yara kpaa vihi. Kwagh ga. Kwagh ga, tese un ijiir la. Mo fa na Aôndo ga, wo fa Aôndo nan ma Aôndo ngu wan anmgbian. Wo wan kwagh hen ne. Ongo u ko. Ken iyol ha ma u ke u zua a mi. U ôr. M ungwa. Ka dum u la ngu anmgbian u nan. Ya la a tsuwa ni cha cha hira i ndori haa inya nahan. Me na tese un. A hi yem shimi. Wo kpa zan ba mo. Wo ka wo mo ko me kwa kposo. Ai. U nyôr hen ga, inja hi ya wam. Pe ya u fa mlu. Tese un. Ya, u lu shi. Ya. Ai ka hi ya. Ya ba de be na kwagh na u. Shi ka nyi kwagh da be. U su u sha wa. Yô ka wa u hingir le ka mo. Yô. Tashi. Achira nge yô ijiir a ka dugwa kuda ha ki tende ha ya. Nenge mo mgbido, nenge ha waru o ya wo na. Nenge ha waru o ya wo za, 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 dugwa lu za. Aya na lu za ne. Ba i va gba. Nahan tse gba yange kwase wan tahe tembe hen ga he. Iyol ya ka i zan je ne jihe. Nahan u lu he, a lu orzu wan gba u wasen we kpa doo. Nahan a fatyô u maa vian ne. A tsughul kwase mo u doo, ngu a jighjigh shi kuugh nahan. Fa, u wan ya soo nahan a va er vian ne. Nahan na wase u, lu a kan kpa atar môm ayol. Gbe ye. Aye ga. Nahan. Yu ne tsebre ne ga. Yu ne doo ga. Ah, tsa ne mba ku shi, iyol ye ka dugwa ku na ha de ki de. Ah, tsa kuru zingi ga. Tsa kuru zingi. Mo ne ne ka zingi ga ka toho. Mo kwa mo ka hi ye. Mo shi he mo ma. Mo shi he mo ma plan da ma plan. Ah, mo shi ma. Ka wo na mbe he. Ka mo a shen je soo ye. Ka ko ko. Wa ba se ma. Zege na na mo la. Ka mo lo ma na mo ga. Zege na no a ma la. Ka u wam ga. U ne ga. Mana o ko flat ga. Ga u ne ga. Ma mo pa ba hen chere. Ne ga. Ko ne ma tese u ye ko ka. Mo mo. Wo bo zwa. Wo bo lo lo na jaga. Ya wo lo ni gi lu ba na. Kisi, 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 ngulu ba wo na kenya. Wa ja wo la, wa ja wo, wa ta sha wo zan zan, hingir i lu ko de ga. De lo ba mo ba ba ho, kwa sa ya. Ka ko mo ngo i wo lo ga, u ti me we de ko mo lo.